Nu'ä rä pa dä ëhë. Nu'ä rä pa dä ëhë dä handi bi da ri zi gida, ha nuga hinte dä xi'a'i. Pe nubye̱ rä zi paya bye̱, mäske di y'o ua yabu̱, mäske hingi tsa gi hyangagi ne gi y'o̱xkagi, di a'a rä mpumbate. Nge'ä nu'ä rä pa dä ëhë, nu'i gä xikagi stä kohi, ha nuga hindä ne. Ha njabu̱ bye̱ dä hant'i gä ntso̱'mi, dä hant'i gä nzoni, ha nuga hinte dä mä. Pe pungagi tsu̱, pungagi nu'bu̱ stä ja'i xkä tu ri mu̱i. Nu'ä rä pa dä ëhë, hindi ne sti ëhmä, nge'ä nuga di mä'i, ha hyastho ma ga mä'a'i. Nu'ä rä pa dä ëhë, neki dä tu ma mu̱i, ndi ne stä nzoni, pe dä tse̱ta thoho.